Haimena, i bam kam ra hangge numai lei, mai i ne ngua kie dai neibe sambam zene faith, keneibe, makbe, kane, chi lu ze, hegui lu ze, numai rabe, kaseube lam ge, Hebrew peruak 11 ku bedum 1 kene du aseu rangbe gum ze, ngau a ngau ma, la leibe chi, chize hegui lu ze, num tew aibe du ze, faith, keneibe, aseu ze ku lei. I ne nang chu keneibe nang la mei ga lau neu ra sa, eu la lei aseu lei. I lei ze nang keneibe la mei ga lau, meram ne su neu ra sa, eu lei la lei ze i du kak ku lei. Kane, i ne nang chu neu dai ze, keneibe ze ndaikau lau, keneibe ndagum tak lau, zai keneibe ndagum tak tew tew kau lau, keneibe ndagum tew tew lu git ka ra lau neu ra sa, teguak bi dai du lei. Aize seu kela ai lu ze, hungchui kau. Ning ai ga ning seu kela, mi mui ga sa thuak ba ra pe ki ai de lei ba sa pat chi la kau lei. Kedeiperei namai anui lungbe ze, ngau sing, deitau sing, la da, chida, ngau lu da, num ra da, kaseube gu rehei ge, zai kacheube kedeiperei ge, anui lungbe kau lei. Science du lei num lei, anai gu bank account ga rangkâng la lei, lei anai pi sing lu la de lei, be si lu ne, la de lei ze num tew lu ze, rangkâng la lei seu lei. Chize keneibe lei ze, la lei aseu pat ra ben chui ze, ndaigum tak tew pat ra lau na, anui herasam gene, heki nsam mai ke lei. Heki rabe zene, namai anui ne heki wang rabe sambam zene, Hebrew 11 ku 6 gene du seu rang lei, keneibe ga na, hera lungwang changbe tew chi lak lei, hera sui tew mi lak lei seu lei. Na keneibe ze bam ra hang nang sing lei Bible pie ge. Na keneibe ze ndaigum tak tew bam ra mei, kau ze keneibe lau, ndaigum tak tew ze nei ra mei, zai keneibe nda kau tew lau seube, apau kechum aize namai anui pi wang ra de lei. Railangbe ge, what is faith? Keneibe ze ndaikau lau, kaseube ze anui heki e ke lei. Num tewbe, zai num maibe, trust. Num tewbe, i nung chu num tew lei, I trust you. I believe that will happen. I num lei, chize heu gu leibe. Chipau kena, benai kemei keneibe, chize ndaikau lau, kaseube ze anui pi ke lei. Keneibe kaseube zene, num tewbe, zai, i akangpeu du num tew lei pa heu gu leibe. Azang du num tew dau lei kaseube, nai, aize i num lei kaseube ze. Chipau gene, keneibe kaseube ze chambe, lamui ri lei. Keneibe kaseube ne, hera la leibe num sang num maibe du ze, keneibe ku gu mak lei. Keneibe kaseube zane, hera dage miring ting pei kam mai ni kau, num sang num runne mak ke submit tew ndi kau, surrender tew lu pei gu kai ndibe kau lei. Chize keneibe, acheu ze ku lei. Chizane, hera kakesang run de lei, hera pelingsingme la run de lei ze, mechu num de pi si a lu ze, ngau mak lu du, ngeu ai ndibe kau. Chi du ze keneibe ku lei. Ena ngau makbe, ndaigum tak tew a num de si ai mei kaseube anui pi dai ke. Ngau makbe num de si aibe kaseube ne, Hebrew 11 ku bedum 1 ke rangbe gum ze. Keneibe kaseube zane ngau mak lei, kane la leibe, rang ai beibe ze, num lu ze, chize, hegui ze, ngeu ai dibe kau. Chipau du ze, keneibe, anui hemei pum si, hemei mik ne ngaube mak ze. Chiziegene, Hebrew Bible ge, peruak 11 ku bedum 1 ke rang aibe ze, chipau du rang de lei. Ena, chize keneibe ze, ndaigum tak tew laube ze, keneibe zane, it is the act of a choice. Mi ne, mi ning kepa lu kau, mi ning kelang lu ze, tew gu pe kau. Chi du ze keneibe ku lei. Panda hangge, anui ne mâ ge heimei za seu lu ze ta dibe mak ke, kane? I num ra de lei, i tew gu ra de lei seu ze tew gu tibe kau. A conscious decision. Chika ze, tew mau paibe gu mak ke, tew daube gu mak ke, pelingsing ze tew ra chika ze gu tibe, gu keneibe, chipau du ze keneibe ku lei. Panda ge, aige chair kat la de, na chair kat bam bam ge ze, chair ze, nang chu pung gim bui leibe nang num num tew lau de lei. Heru du apau chair du, nang num tew aibe rune na, keneibe ku du la rei lei. Nang chu pung gim bui leibe chi lube luigume, nang chi a ntau aibe de chize keneibe sang de lei ni. Ntau ai mak ta na keneibe hang qualify tew ma rei lei. Num tewbe runa. Ena nang chair ze nang chu pung tatpui de lei, nang ki bam ze nang chu pung tatpui de leibe chi lu num lu ze. Ntau kiu dibe practical. Mi tâtew gene pat tibe, chi du ze keneibe. Acheu ze ku de lei. Keneibe ze chipau de lei. Ena grounded in knowledge and revelation. Herasam chi gaibe, benai herasam lu gaibe, herasam ge ngeu gaibe gene, herasam pe matering hi aibe gene, keneibe ze pe lei. Zai, apau keneibe zane, hera du num tewbe, zai aizane bang bang bing bing ze miramme ne, rang aibe ze blind belief, chi mak zing ze num ra leibe num sang num kaseube kau mak lei. Keneibe zane herasam kathai ze chî lube, zai herasam pie bi, keneibe ze peranchi chu bi, chîng chu bi, chîng chu bi seu ze keneibe gu luilung tak kane aseu chu kau lei. Ane, keneibe kaseube ze, apau heram leine ze, ai apau ram leine ze ka nang gu de lei ze, ai ya mane geuki da, apau geuki ze nang gu de lei aseu bi leu su du, i agu tew chi lak lei. Kane keraibe ting ge Jewsme ne tewbe ze, penui ze nang gu de lei ze aseu aibe luage leisi rau pen chi chak kai ze, nang ne wang ze nang ki tew mak pe leu nang gu bam kau. Chipau gumbe gum kau lei. Chipau du ze substance. Ngau tau mak anai ne chai tau mak lung tau chang mak ta di leu su du anai gu de lei ze sap kai dibe kau. Chipau ze keneibe kang chang la leu de lei, chize keneibe chang la leu de lei. Zai, keneibe kaseube zane, hera gu samria ge anai gu ra hang ze anai ne nzum mai dibe kau. Hera ne pei gu lei kaseube ze anai num lu ze nzum mai dibe kau, tei dibe kau. Hera ne hingna mai gu leibe ge nzum mai lu ze tei dibe kau. Zai hera ne pe name chang gu lei seube ge anai gu lei, i du pe name chang ra de lei ze nzum tit, num tit lu ze ngeu dibe kau. Chipau ze keneibe, chine keneibe ziene anui du hera ram wang ra hangge tew ai lei kaseube ze chipau du rang de lei. Ana, pe gu evidence zene kapia zene, aizane pe gu proof, ndaibe ze, ndaigum sing lau kaseube ze, ngau lu de mei kaseube, zai deitau lu de mei kaseube, chige proof, chize bam lei. Proof zane, conviction, num sing a lube, zai apau gu conviction ze, apau gu num aibe zane, nang sap ra herau tau lui sui di ze, samrambe ge changbe i sap ku de lei ze, hing ta di ze nang sap chu dibe du rang lei. Zai, apau gu faith, keneibe kaseube ze, aiga mui ting ga ndai chui nsi mai lei mi chi mak ze, teguak thok ka lua, kau ne kau da, kau mak na kau mak da, nsak paibe gu, kenei, nsak paibe gu step mak lei. Kane keneibe kaseube ne, num sing lu ze, hera ne ne kau rang ai mei kaseube ze, chize kanzeibe de lei. Ne chize agu proof de lei, ngau mak lu su du i num lu de lei ze, num lu ze ngkuai de kau. Zai hera dage ngeu de bisi lu ze, i ngau mak lu du, nsak pa zene, hera ne achu rei du de hebe. Chipau gu num du ze keneibe kau lei. Ana keneibe ze, nang ne samtak ge, heki lung kat ge, nang gu room kat ge, window du ga, mui chei ki du ga, ngkam gap rune bam, pelungki ge nang bam lu bam leu su du, ngkam kaki gene tingkai zui, zui gube gene, mai a tingchie da, tingchie tew da, mai a hegei bi da, seube nang chî lu ze, pelungkime ne nang phai ni da kau kai ra meibe kai lu a, mai a tingchie mai da, tingmau mai dabe nang chî lube gum ze. Chigumbe kau lei, keneibe seube ze. Keneibe ne, nang hela pe mak leu du, pe gu tingkai ze, herui ka'nchibe nang dage wang ze, num, herasam kathai ze nang num ge kaibe luage, herui ka'nchibe gu presence pa bam ze nang tage tâtewbe, nang taige pa bam bam ze nang ning tau lu ze, zai nang dage ning tau aibe rune mak ze nang dage feel tew lei. Lu tau lu ze nang hera nang dage bambe chî lu ze, nang taigeu hing ta di taigeu ti kau. Zai hera, helame tingchie tew la debe nang chika lu ze tatpai ra nang gu spectacle pe ka lu tatpaibe gum ze. Chigumbe riage bam dibe kau lei. Chize keneibe seu ze kau lei. Ne keneibe zane herui ka'nchibe gu tingkai lumbo ze me dage gui tau bam. Tingchibe mai, tingkai lumbo bambe dage gui taube anai chî lu gum ze. Herui ka'nchibe gu tingkai anai dage gui wang bambe ze anai chî ze, anai ran chibi, chibi, chibi hang lei. Chize keneibe acheu ze kau lei. Pa kenabe, dena, ndaigum tak tew ze anai nei ra lau. Keneibe kibi ra ndaigum tak tew lu, rok kane rui ku lui kethe rui wang kau mak lei, keneibe kibe kaseube ze. Kane keneibe ze ndai kau lau, ne ndai gene anui nei ra lau, sena, anui ne rui ku lui kethe ze rui wang dau bi kau mak lei. Heka ga pheu wang gum ze, pheu wang lu ze, kai ge kai dau, anai gu keneibe de lei ze kai lu bi kau mak lei. Zai anui ne, kathai lu ze, kathai pa lu bi kau mak lei, kane, num ra de lei ze, num aibe gene, anai dage ngau lei. Bible ne Rom perua 10 gu bedum 17 gene, anui hangge nchi chak rang lei. Keneibe kaseube ne, kangkingbe gene wang lei. Kangkingbe ze, herasam kangkingbe gene, keneibe wang lei, seu lei. Hena, keneibe zane, self help project me kar ne mechu, tei nto chu rangge nran ze, tâtew lu ze, ngaube kau mak lei. Kane keneibe zane, herasam ge rawai dibe du ze, anai puak kak paibe kau lei. Puak kak kai mak tane, nei ra de lei, num ra de lei, hena hera ne rang da ze, i tew ra de lei ze, taigeu kai mak tane, keneibe zane, pa mak rei de lei. Keneibe ze, chige, anai hangge luwang chang mak rei de lei, seube ze, chigene chi lei. Hena, herasam aize, deinia ibe, chang lei. Herasam aize, deinia ibe, chang lei. Aige helu ramme ni, pie ne chiu da. Aliame helu ramme anui pie ne siu da, ai helu kedei ’mpuak kaibe ramme ni, ’mpuak kaibe ramme aize kedei ni aibe ramme lei, aize herasam lei, herasam lei ze sigum kau lei, herasam ge ze anui helei ze, lingai lu ze, hedui zuabe ze herasam ne anui du zua ze teleu bam ra hangge nang lei. Chi teleu bam hang mak tina, anai hangge herasam ze pegi ga lei. Hedui ne bam leu se du, tei hang lu helei hang zua mak tina, helei bang pe lak lei, peranchi pe lak lei. Chigum ze, anai herei, helei lingai lube aize, puak pa ku lei na, hedui zua ra. Dui zua ze teleube zene puak pa pe gum ze. Namai, anai gu keneibe herasam aize, anai ringting ge zuai bam mak tina, anai ze helei pe bang ibe puak pa lak ka keneibe peranchi su lak lei seube ze, anui chi ke lei. Chize keneibe gu source ’ndaigene wang lau na, Bible gene, herasam kiabe, kakethaibe, gene wang gu lei, zai aize supernatural lok kene bung ze, toi keneibe seu du lak lei, chize anui chi ke lei. Hera ne rang ’mpau gai gu, zai anui herui ne pechu keneibe gene puak kak ze anui hera nai nguak kat tewbe ze mit pimi bang ku lei. Keneibe zane, mi ’nnum lube, nei lube ze, mi tâtew gene, tewpat kaibe gene, pelui ngau pat lei. Nang nei lei zene, nang tâtew tewpat ku lei, nang tâtew ze, tewbi, peran du chibi, chibi hang ku lei. Keneibe gu set keneibe ringting ane, aseu lung ku lei. Chingbang kat ze, nang ne tiepat lu ne lei ze, lingai lu ze, chang tie zam pat si lak lei. Chigum ze, anai ne, mâ bang lingai lube chang tie zam pat si lak gume, hedui zua ze teleu ai zene chingchu gum ze, hedui zua ze teleu ra hangge, namai anai hangge, herasam aize nang de lei. Anui lungsui aize, anui ne teleu si lak lei, zai keneibe ze du teleu si lak lei. Du anui lung ge keneibe bam ra, hera du nei ra, ’nnum ra kacheube ze, ne kau tew lu na, herasam ne anui du zua gaibe ge ze anui lung peipat kai ra de lei ni. Peipat kai lu ze ’ngking ai dezai ne, chize keringbe gu hedui, anui dage wangchang ze, zai hera gu kebabe, mimik peipat ze ngau rabe, hera lung ning, chize anui ngau chi ze, tat gu dezai ne, chigene anai keneibe gu pesu ramme ze pat ku lei ni. Tat gu mak tana, herasam ge kethai gu mak tana, hera dage ngeu lu, nei ra de lei, tewpi ra de lei ze tew gu mak tana, anai gu keneibe gu pekiak pesu ramme ze pat si lak lei. Chizene herasam ze hedui, herasam ze deinia ibe chang la leu lei. Chipau ze anui du, anui dage apply tew mak tina, anui dage zua mak, rui mak tina, anui dage kebau mak tina, anui keneibe ge chu lak lei. Chine keneibe ze, ndaigum tak tew lu ra lau, ndaigum tak tew nei ra lau zena, herasam kethai gu chene, nei rabe ze ngau de lei, seube ze du, i rang a lei. Keneibe ze, ndaikau tew lau, be, ndaikau tâtew kau lau, keneibe ze, ndaikau tew lau, seube ze, what does faith do, seube pa kechumbe, anui ka ki dai ke lei. Ena, keneibe kaseube ne, hedai rabe, museum ge hedaibe, mami hedaibe gum kau mak lei, kane, ai ane, workshop, mâ tâtewbe bam gu pa kanet gum kau lei. Chize, Hebrew perua 11 lui ze pelane kiakam mai zene, keneibe gu hall dibe, keneibe gu ki dibe gum ze, keneibe ne chara ga ting ze lamui lei. Chige keneibe ram zene, kau kai laube ze, kechum anui pie ke lei, keneibe gu panda kechum. Railangbe ge, faith obeys without full understanding. Chikam mak leu se du, tew lau rang aibe be ze, keneibe gene, pe kuâ pheu ngam lei, rangbe pung ai ngam lei. Chize panda ge Noah. Noah du ze, hedui nai wang de lei, herung herui du lau, seube be luage, mâdau du peringting ge, ting ne rui, hedui nai rabe gum ruibe pa ngau du ngau mak rei lei se lei. Ena gum bambe ge, pa hedui nai wang de lei be, rang aibe be ze pa num di de lei, Hebrew 11 gu 7 ge chi ra lei. Ting lu ngau zam lu pa num lu tew lei, chi num lu tew lube ze chize keneibe. Keneibe kaseube zene, herasam, hera kuâ, rang aibe be ngking lu, seu lu ze, tâtew kau. Ai tew ra de ni, ai na hang la de ni, seu mak pui leu se du, tew lau rangbe ze, hekuâ pheu ze, hekuâ pheu ze tâtew lei. Chize keneibe ge, hekuâ pheube la lei kaseube ze, number one. Miram ne mi di de gu laube leu se du, Noah ne, mi di de gu lau ze, pechu anui tew kelu lia bambe leu se du, hera ne rang da ze, tew ra de lei ze, tew bam lei. Chize pa keneibe chang lei. Pa kenabe ge, faith goes without knowing the destination. Tat chang rabe bam chi mak leu se du, lang aibe be luigum ze, tat lei. Abraham, anui ne chi lei. Chau, nang ki sau lu tat tu. Tew laube, hera ne tew lau rang aibe. Hera ne chipau mai ge pa hangge GPS pei mak lei. Tat rabe gu map lei sikum changbe, giak lube kedei bamme lei, tat chang da de pei mak lei. Kane, tat lau, aibe lei. Aseube be luage, nang heram, ’nram rabe i ne nang chu pei lei, tat lau seube luage, pa pe ki, pe ram, pe si, pe kiname, pelane sau kam ai lu ze, pa tat ti de lei. Tingwang ne samria gaibe ’nnum tew lei. Pechu rang aibe ’nnum tew lu ze tat lei. Chine, faith is willing to step out into the unknown. Nang chi makbe bam ge changbe, nang dage herutbe ga di ze, ngauraube, hingbe ga di ze, tatpat ngam dibe kau, chize keneibe, seu ze ku lei. Abraham ne chize tew lei. Zai, nang chu langaibe peu ze, pa, peling tew bam gu lei, nang chu langaibe peu du ne, ’nnum tew buibe kau lei, seube ze, ’nnum sing a lu ze, confident bam lu a tatpat lei. Namai, anui du ’nri pat kaibe peu Jisu de lei, zai nang chu chize tew lau seube ge, i lei ze soma, nang lei soma, ’nnum lu ze kimpat bam de na, anai keneibe bi kim kim la de lei, seube ze anai chi lau bui lei. Pa kechumbe ge, keu zai ne, faith believes God against all odds. Pelak gu lakbe, chang lakbe, tewdau lakbe, ’ndaikie ge mei, mi mâdau du tâ de lei bam leu se du, Hera ne rangai dibe ne wangchang du lei, Hera ne rangai dibe, Hera ne tew rabe ne tewphui gu lei, seube ze ’nnum tew bam lei. Sara ze pa, Hera ne nang na lung lei, seube ze rangai raibe luge, i chîng di chai ne, ’ndaikau da ra, lung dai ra lau, ’ndaikau tew dai ra lau, seube ze Sara ne rang lei. Kane, pa ne, nâlangbe gane, Hera ne pe gu samria tewphuipeu lei ze, ’nnum mai dai de lei, ’nnum mai daibe luge, pe dage Hera gu hingnam wangchang di de lei. Chize, keneibe kaseube ne, wangchang lak te ra gum ze, dau lak ti ra gum ze, hedau gu lei, dau lak ti ra gum bam leu se du, ’nnum tew ze, Hera dage ngeu lu ze, mi keneibe kecheibe ze, Hera dage, Hera kedibe peu dage ngeu lu ze, tat bambe be ziegene, mi dage wangchangbe. Zai ngau mak leu se du, pei mak leu se du, hingnam ne kai lu tau mak leu se du, ’nnum bam gu lei ze, sap kai dibe, chize keneibe chang de lei. Zai nâlangbe ge, i ne rang ai ne, sena keneibe ze ne kau lau na, keneibe zane, Hera kakesangbe zai pe gu samria tewphuibe peu lei ze, ’nnum lu ze nei dibe kau. Nang dagum tak tew nei ra lau na, Hera sam ge ’nnim gu ka ra kau, anai lei, immerse in the word of God. Hera sam ge anai lei ze rim gu ka ra lei. Zai anai dage Hera sam lei peirim gu ka lei. Aseube ze ne keneibe ngau gu lei. Zai keneibe ’ndaikau tew lau na, pe kuâ pung lei, zai tatpat lei, zai kesiabe, pelak gu lakbe, chang lak ra gum bambe leu se du, ka'nnumbe ze keli mak ze bam bam lei. Chine ka'nnumbe pe tâtew tewpat kaibe zene, keneibe lei kaseube ze, anui ne kachî mi ra, namai chî mi ra hangge kanangme de lei. Keneibe kaseube zane, mâ leine hangge, ai heune sen dagum se, ai seune dagum se, ai seune dagum se kaseube leine hangge answer kakai rabe bam kambe kau mak lei. Mâ du chî mak zing ze bam dau bui lei. Kane, châu ne ’ndamai lau, châu ne ’ndaikau rangai lau seube, pa ’mpaupeu Tingwang du, in the person Jesus. Pa ’mpaupeu Tingwang Hera Jisu du ’nnum lube ze, chize keneibe chang lei. Ena, anui gu keneibe pa ’mpaupeu ze, kenu ane keneibe pe kau ga ze anui dam su lei kane, keneibe pa ’mpaupeu keneibe ze, châu lau de na, keneibe zane anai gu opinion mak lei, zai ning ai lu ze, ai gu mu mi, aseu lau mi, seu ma lei, maybe, maybe, aseu lei na, Satan ne mesu dai ra seu kela kau lei, ’nchi chak mak pa. Chine, keneibe pa ’mpaupeu zane seu laube ze, the person is Jesus Christ, Jisu Khrista lei. Zai pa ne anui zu ’nri gai lei, pa ringchu dai de lei, pa pechu ’nnum tew zene, anui lei ze, keringbe bam mu de lei. Chize anui du, nei lube ziegene ’nri pat kai lei seube ze, chize. Achu ’nri pat kai da ze, i ’nnum de lei ze, ’nnum lei ze, ’mbantui lu ’ntau bamme ziegene, anai du ’nri pat ra mak lei. ’Nnum lu da ze, i lei ze, kering sam mai ze, ’nzie ra de lei. ’Nnum lu da ze, pe sam ’nzai ra de lei ze, pe sam kethai ’nchuk si ze, lung mi bibi hangbe ze, chize keneibe ringting hang ku lei. Nei lei lu ze chîngchu ma, nei lei lu ze Hera tâtewbe du ’ntua chu ma, nei lei lu Hera tâ du tewneibe du ga di na, chi keneibe ma rei lei. Keneibe pe tâtew gene ngau sing lei, ketâtew ngau pat du ze keneibe ku lei. ’Nnum lube gu, mi tâtew du ze keneibe ku lei. Ena ’nnum lube anai tâtew ga di na, ’nnum lei sa bambe runne na, anai keneibe ma rei de lei kaseube ze anai chie ke lei. Ne, nang chu ’ndaikau ne gui bam lau nang kau runne mai. ’Ndaikau ne gui bam lau. Nang keneibe ’ntua keu ra hangge Hera sam ne nang chu gui lam ge gui mak lau kaseube ze i hekap kaibe ge neu de lei. Chine nang runne nang chu gui lau, Hera sam ne gui lau, nang kau runne Hera sam du kethai lau, Hera sam kia lau. Hemai ne nang hekuâpeu ze kerangbe pungbe lungsui pung lu ze kimpat tu lau. Noa ne pe gu herung teleu ra hangge hekuâpeu ze tatpatbe gum ze nang du i du chî mak lu du, chî kam mak lu du, chî kam mak tâne ’nnum mak ku lei di na, ne tew dai dau la ke lei. ’Nnum lu ze tatkeu kai zene chî mi mi chî wang kau lei. Chidaze ’nnum lu ze tatkeu ke lei, zai kelum bam ke lei, zai mâ ka kebuak pe ramme, dau lak pe ramme wang zene Hera dage pau ai ke lei, ’nnum ze Hera dage pau ai ke lei, zai ka'nnumbe, kaseube ze ka'nnumbe ziegene kimpat ke lei, kimpat ze pe tâtew aibe gene keneibe, aseu ze ku ra hangge anai du qualify tew ai lei. Chine anui mui, aize anui mui ge anui sam ’ngkakbe bamme ze, herei kenet peranchi kesangbe ka lei. Chine anai mui gene sam ’nnum tew lube gu sam sa ra, keneibe gu samsa sa ra, zai anai mui ge keringbe sam kibe ramme sa ra, zai anai mui gene sam kanzeibe kibe ramme sa ra, zai anai mui ge Jisu ziegene herei dui lube, anai du ’nri gai lube samram ze ’ngkakbe bam ra lei. Aseu de zene, anai dage herei du dui gu keneibe du peranchibe bi su, aseu ze keneibe, kaseube de kau lau, kaseube ze, keneibe, kaseube zane, piwang, piwang dage pe kau rangchi lak bam de leine, hekap kaibe ge, Jisu dage i keringting, a keringting pei gu kam, surrender tew kam, helu ze, ’nnum lu ze, i peta tew tew ra, tew gut ti ze, lung bambe chi ze, i keneibe de lei, kaseube ze, nang runne, to be a living proof. Keringbe, nang ringting zene, lungliaibe chang ra hangge, anui tat gu ke lei, kaseube ze, rang ai lei, keneibe de kau lau seube ze, namai ne, anui chi de sie lu ze, keneibe pikim tat gu ke lei, ’nnum sang ’nnum lu ze, miramme ne Christianme bau kube chang tang di ze, azang duane Christianme mak ze, Hera ne nguakattewbe peu ze ku ra hangge, anui tat gu ke lei, seube rang ai lei, seube lume ’nteube na reige pei ze, Hera ne hingnam gai, zai tinti guibe pei chang di lau.